Ce maravee, Vigji, il cîl di gnot. Ce tantis stelis! Mi plâs imagjinâmi ce che al è di chê altre bande dal cîl, lassù, ce che no si rive a viodi daûr dai nûi, su lis stelis. Ma, Vigji, tu pensistu che a sedin gjats su lis stelis? E cemût fasino a passâ di une stele a di chê altre? Joi! Oh! O soi sigure di vê viodude une nâf spaziâl! Le ai viodude ben o no? Dai, Vigji, su po, tiriti sù! Cor, che o vin di lâi daûr! Joi! E rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e mûts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjalà, cjalà, Maman, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjalà, cjalà, Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjalà, cjalà, Maman. Vigji, tu vevis reson tu a restâ cuietut alì. Chê che o ai viodude no jere une nâf spaziâl, ma ben une stele comete che e slusive intal cîl. Viodìn se cualchidun che nus scrîf le à par câs viodude. Mandi Daria, o ai non Teresa. Jo une volte o ai let intun libri che si pues rivâ fintremai tal spazi cuntune nâf spaziâl. Pensistu che cu la magjie di Maman podìno rivâ ducj insiemi alì a viodi ce che al è dopo dai nûi? Maman, viodistu che ancje i fruts di cjase le àn viodude la nâf spaziâl? E cumò, come che e à dit Teresa, o dopri la magjie di Maman e le cjati. Fruts, cjalait! Si slontanìn simpri di plui de Tiere. Oh, la Tiere, trop biele che e je! E chê bale grandonone al è il soreli. Ma il soreli nol è un planet, al è une stele. Ce maravee! Su po, nâf spaziâl, meninus simpri plui dongje dai planets. Chel che o viodìn, fruts, al è il sisteme solâr, o ben il soreli, i satelits, i asteroits, i planets. Viodêso, fruts, a son planets che a son plui dongje dal soreli. A son fats di metal e di clap, a son piçui e cjalts e a son clamâts planets terestris. E lôr a son Mercuri, Venere, la Tiere e Mart. Anìn a cognossi miôr i nestris vicins di cjase. Mercuri al è un planet particolâr, parcè che di dì al rive a 450 grâts, di gnot a mancul 180 grâts. Venere al è il planet che si rive a viodi di sere, pôc dopo che il soreli al è lât a durmî. E ven clamade ancje la stele de gnot e la stele de matine. Mart al ven clamât il planet ros, propit par vie dal so colôr. Une volte a disin che e jere aghe, ma po dopo al è deventât cussì cjalt che al pâr un desert cun tampiestis di savalon. E par finî o vin la Tiere che o cognossìn ducj. Inte Tiere si pues vivi parcè che al è l'ossigjen e la temperadure e je buine par podê vivi, parcè che la sô distance dal soreli e je perfete. Po dopo o vin i planets che a son plui lontans dal soreli. Lôr a son grancj, frêts, a son fats di gas e a son clamâts i planets gigants. Lôr a son Jupiter, Saturni, che al à ator ator di se cetancj cerclis, po Uran e Netun. Cumò, fruts, o torni a cjase, parcè che o ai di contâi a Vigji che la nâf spaziâl no dome le ai viodude, ma mi à ancje menade intal sisteme solâr. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 4729022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Provait a contâ tropis cometis che a son ta cheste imagjin in 5 seconts. Pronts? Vie! Lis cometis a son trê. E cumò, tropis sono lis nâfs spaziâls? Provait a contâlis in 5 seconts. Pronts? Vie! Lis nâfs spaziâls a son dôs. E lis lunis tropis sono? Trê, doi, un, vie! Contait! Lis lunis a son dôs. Bravonons, fruts! Se o conti fin a 10, sigûr che a tornin i miei amîs par imparâ dilunc dal an cul inglês e cul furlan. Mandi amîs! Vuê o soi chi cun Max e Leo par organizâ une biele gjite e par imparâ cualchi peraule par inglês. Mandi, Daria. Mandi, Max. Hi, Daria. Mandi, Leo. Ma ce fasìno vuê? Beh, prime di decidi ce fâ, o vin di viodi ce che al dîs il timp. Cjalìn fûr pal barcon. Vuê e je une biele zornade di soreli. Today it's sunny. E cuant che al è biel timp, si puedin fâ cetantis bielis robis, duncje, ce disêso se o fasìn une biele mirinde intai prâts? Let's have a picnic in the park. Oh, no! Il timp al è daûr a cambiâ. A son vignûts fûr i nûi e l'aiar. It's cloudy and windy. Ce fasìno cumò? Lu sai jo. Zuìn cuntun acuilon. Let's fly a kite. Il timp al è daûr a cambiâ une altre volte. Al è daûr a plovi. It's raining. E cumò nus tocje restâ in cjase. Il timp al è daûr a cambiâ une altre volte. Al nevee! Yay! It's snowing! E alore cumò o podìn fâ un pipinot di nêf, ce disêso? Let's make a snowman! Al è propit par chest che si dîs: se il timp no ti plâs, spiete un moment, che al cambiarà. Un sproc che in Friûl al funzione benon. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Il lari di stelis. L'Istât, aromai, al jere tacât e Davide al jere dut plen di morbin, parcè che tal doman al sarès lât cu la sô famee pe prime volte al camping. Se al sierave i voi, i pareve biel za di viodisi lassù, cul voli ben fracât al telescopi a studiâ lis stelis, la sô passion. Joi, ce contentece! Te buinore, dopo vê cjamât lis valîs e lis provisions sul camper, la famee infin e jere pronte par partî e vie lôr, direzion il Cjanâl dal Arzin. Dopo rivâts, Davide al montà la sô tendute e al spesseà a tirâ fûr dut l'armamentari astronomic: binocul, mapis celestis, atlant astronomic e, nancje dîlu, il telescopi. Dut al jere pront. Si veve dome di spietâ che la gnot e vistìs di scûr il cîl e po dopo a saressin saltadis fûr une daûr chê altre dutis lis stelis. La gnot e rivà e Davide al tacà a scrusignâ il cîl. Al cjalà di ca e di là, a drete e a çampe, ma alc nol tornave. Papà, papà, lis stelis a son sparidis! Al pari di Davide i passà su la bocje un segn di ridade e al disè: Ma no mo, magari culì il cîl al è plui nulât che a cjase nestre. Davide lu cjalave pinsirôs. Po stâi, sì, cui sa, forsit lis stelis a zuin di scuindisi. E cun chel pinsîr al lè a durmî. La sere dopo, però, scrusignant il cîl par cirî il Cjar Piçul, i vignì un colp. Al jere sparît, ma sparît dal dut. Ma cemût? Nol po jessi! In chel, cu la code dal voli, al barlumà alc di lusint che al traviersave il cîl. Une stele che e cole! Nancje finît di dî, ve une altre sdrasse lusinte, e po une altre ancjemò. Ma ce sucedial? Culì al è alc che nol cuadre. E intant che al resonave, ancje il Cjar Mat al sparì. Alore al gafà lis mapis, al fracà dentri la pile inte sachete e si invià di bon pas viers il bosc. Al cjaminà par un biel pôc cence cjatâ nuie e al jere cuasi par tornâ indaûr, cuant che suns fûr dal scûr a clamarin la sô atenzion. Sbang, sglen, tududum! Davide ur lè daûr in ponte di pîts e, biade l'ore, lis viodè, lis stelis, velis li che a jerin, ingrumadis suntun cjaruç juste in bande di une astronâf. Sì, o vês capît ben, une astronâf. E sot de navisele spaziâl al jere un extraterestri che al mateave intor. Al jere vert di cjâf a pîts, al veve lis orelis come dôs pleris, la muse taronde, trê voi e une antenute piçule sul cjâf. Davide no si lassà spaurî e al disè: «Di po, lari di stelis, ce cumbinistu?» L'extraterestri si spaurì cussì tant che il menevîts i sbrissà di man e i colà dret sul pît. Chel sì che i fasè viodi lis stelis pardabon. «Cui fevelial, cui sêstu?» al rispuindè. «Jo o ai non Davide e o soi vignût a liberâ lis stelis», al ribatè chel altri. «Dismenteital, lis stelis a son mês», al rispuindè l'extraterestri dut invelegnât. Davide alore al corè viers il cjaruç e al tacà a parâ dentri lis stelis tes sôs sachetis. «No, fermiti», al berghelà l'extraterestri. «No sta puartâmes vie, no pues tornâ a cjase cence». A viodilu tant disperât, Davide domandà: «Parcè? Par ce fâ ti coventino?» «Viodistu, tal gno planet no je lûs, e jo o ai pôre dal scûr, e lis stelis a puedin judâmi». «Sâstu», al disè Davide, «il scûr al fâs pôre a ducj, ma se tu cumò tu puartis vie lis stelis, il nestri mont al sarès pierdût». «Ma alore jo cemût fasio?» al sgnaulà chel altri. «Ben, o podarès regalâti la mê pile, tu podarâs doprâle cuant che tu varâs pôre, cjale chi, e je biele grande e e fâs une vore di lûs». L'extraterestri al fo un grum content di chê idee e al domandà al so gnûf amì di dâi une man a sistemâ dutis lis stelis tal lôr puest. «Sigûr, tu pilote la astronâf che jo mi senti sul cjaruç», al disè Davide, e intun baticei il cîl al veve di gnûf il so firmament. L'extraterestri al tornà sul so planet cu la pile, content come une Pasche, par vê cjatade la soluzion al so probleme. Davide al traviersà il bosc a scûr, vuidât nome dal lusôr des stelis, e une volte rivât al camping, al corè dret dentri dal camper. «Mame, mame, papà, papà, vignît a viodi, lis stelis a son tornadis!» Ju strissinà fintremai la tendute zale e ducj insiemi, un dongje di chel altri, a passarin dute la gnot cjalant lis maraveis dal cîl. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti. it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Lis costelazions. Acuile, tu che tu sês dongje des stelis, cuale ise la tô preferide? Ben po, no son mighe dome lis stelis, a son ancje lis costelazions. Alore, cuale ise la tô costelazion preferide? Chê de Acuile, ve. La solite modeste. I planets. Pense che tal univiers a son milions di stelis e di planets e... Cemût gnam? I planets no si mangjin. Sêstu che tu pensis in trops planets che je la mîl? Vigji, cjale che a jerin cun me ancje i fruts di cjase, su la nâf spaziâl e intal sisteme solâr. Tal puedin dî ancje lôr, e je vere. Sigûr, e je lade propit cussì. Ma... Oh, o savevi che me varès petade. Al è lât ancje lui a viodi il sisteme solâr. Vigji! Viôt di tornâ a cjase, eh? Maman, fruts. E rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierdi di Maman, no sta lâ lontan lontan, sta fer, cjale la Maman, dut plui biel dopran furlan.